Ngon kho kegwa, he ko lo kenyu sungi ge thwe do che kana khiba shi the Western Rengma Theological Fellowship President, Secretary lo alo gwa ndu aphe pishi binyo. Nthe channel, mna YouTube hi ge khinsha pa shi ngo pishi njo, ngona hi lesson do ba shi khinyu khinyu thwe ko hyon shi lo ko gwa, ngon kho khiba shi pi ge shi ge nyo, anyu gon che na ni shi binyo. Ka teyenge le hi khinsha ko lo ge nyo tamya phe akapi helo che do che thale teyembe ne. Chenyi ngon jo kenthano nyi ge penge ya chi lo. Sungi ge jo ke he shi ke lo nyo akagwa le ke pin, akapi le ke pin. Ale shi jo ro nyo ba shi ngon jo ke he shi ni binyo. Lai hi 119 verse 68 ka helo re, ne gwa, lo thaka gwa the he. Njo pe asenthe shita. You are good, and what you do is good. Teach me your decrees. Hile David ke da ga le jo. Ale thaka sha nyu me. Sungi ge shegen thu nyu me. Ale keda nyu me the ya che ye. Ale sungi ge thaka sha sham mi che. Sungi ge jo ke he shi le mu che. Ampe tha mi the ge lo ko, ale shi sha ge the ge nyo. Sungi ge jo ke he shi ge lo ga akaku ka chang he ge lo, a benefit ka chang he ge lo, ale sha ge the ge nyo. Sungi ge dorkar ge the ge nyo, so sungi ge ka hi jo ge the ngone he lo. Ngo re Postal nyo lasi 14 che verse nyi ka ko yo shi re, chang ye ale chengke chano nre shi yo, thana asha nsha lo kagwa gwan ko tho shi yo, kete ke tsi lo, temi ke ne the pe temi ke sika la the shi yo, tha kagwa the yo, ampu ajin jo he nyo jo shi he nyo che ke the ngone sha lo. Sungi ge le gwa ge the ge nyu ngone de won khwa dem lo, delom lo shu yo. Cha pe the ba shi ngu pi she nyo. Shi ge nyu sho ngone sungi ge jo ke shi lo aji che lo. Cha che ge the gwa ge ye no gwa chi le binyo. Ngo sungi ge jo ke shi lo ma chi, sungi ge we ngu sho lo ngu kaminyi ge he ge nyo. Lo ge lo nyo, choro jang lo he shi te yo. Amu khoto ga chen ra shi mu yo, lo shi che hyon sho re he da shi nyo bi de. Hyon sho shi, hyon shi te me. Lo chen ne ra shi te da, hyon sho re he nyo. Ai, shang gong ge chen ne, lo gu na mon ko nyo, lo ka pi won ko ga chen ne re ni shi ma ji che lo. Chaka tere, lo shi le asen them ko te, aban han te the ko te, ngulom ko te. Che, shi ge nyo sungi ge jo ke shi lo aji lo, tai he nyo ko te, ke shi ma ji lo, ki ka gwa, ki ka gwam pe te. Shi nyo sungi ge le ngo na jo ke shi nenge nyo so, sungi ge le te jo yi ge kiba shi ngo pi shi ge te chi le pe. Na ka te ye nyo den, anyu den wa pyu asha ra jo pe shi ma ko su shi le. Mine sungi ge le gwam binya chi ge the we, phi genje ne ndete. Nyon ka konye kaji yun ndete. Ka meji ka shi ye helo tim ndete. Lo ka ni ka lo ye ndete. Ma lo ju jo shwe, ma da ma thelum jo shwe, jo gon to jo sho ge hi lo him da, me paper ni phi ko lo sha ko lo ge aji che lo. North Korea kung ki thewing gondogol mukho ka, dan ka COVID-19 mukho ka shanyu le hi ka ho thelo ya, shang gwan shu ko kigin yin de. Nang gwa lo da, statement ha gwan tha gwa lo da shin de ko kigin yin de, gwan shu ko shang chi ge the tle be kigin yin de. Shang chi ge the ngone sha lo. Shini chile de kang ye tla da ge tle, sungi ge jo le anyu nyu be gam ge lo. Sungi ge jo le anyu nyu de ge ni sho, sungi jo ke he shilom ke the chile bingo. Chigin sho ampyo ka kunyu hi tha the. Ngunge China ki he dere sha lo re, ka Christian ka khali ka Jisu Christo photo ke bench chi lagun jo President ge photo lo ba shi se nom the. Aka yo Jisu Christo chile gondogol ka jinyu ka puge ben hi hi bong kong shi te me, a President ge hi bong kong shi ma chi ke the order lo shi ke the ngone sha lo. Chi thembe nimya chi sham. Aye shangchi ke the sha lo. Aye chile thaka chagi ne sungi ge jo le anyu nyu gande ge nyu. Sungi jo ke he shilo kum ge nyu. Sungi ge shen thulo mu ge the nyu. Ampyo kagwa ka, ampyo kaku ka shi the lo ge the shi le. Ngone ga se ka hi sha lo binyo. Sungi ge le gwam biya chi ge the we. John jolo ko gwa chapter 3 verse 16 hi le ndete. No sungi ge le anyu chege me, meda nampa ngon danyu shi yo, kathan theng karan shi helo tem Kaji nyo kabu gaben, nyo kapwen ndeo, yong o kanjin the kanaha, tiko te. Sungi ngo phinjin the yo, North Korea rule won to the, kaji da, kande rule the, a phi rule the, de phi kanjin de, shinye meya kwan shuko, shinye thelo myan jin ya shinha jan shuko, na cheke the bo shuko, shan cheke the gun kole. Rena ha. Ai Jesu Kristo le gwa ke the, ngu sho ke the, sungi ke le ngu sho ke the kin cha, Jesu Kristo na shio, aji lo ba shi ngu ren ko lo ga, tame shi ne jo te yin ya, tame shi ke shi le ke than ten ka ran the lo ke the, ngo ne sha. Jesu shi ke thenyu den ji le, Jesu ten ka lo ka, sungi ke jong ke he shi ka lo ju sha lo. Ke, Apostle Judah, Jesu shi ke thenyu da, Jesu Kristo jure la sham. Teme ke hyong jure da te han te sham. Ma ka mani ke the, ma sho ke the, han te sham. Ai Jesu Kristo shi the ke lo shi ki, cha che ke the, jure la sha ka lo, ngone hye lo. Shi ke nyo kai se ka hi hi, ngone sung ge jong ke shim lo ku chile pe. Sung ge jong ke he shi ka lo ka, ngone akapi tha ka hi tu he lo ba. Ka cha ne binyo, ai le tha ka pun ti lo pa jo ke hi shi lo ni binyo. Sungge jong ke hi shi klo ka number kame ge chile, nthe kenshin shi lo gwa. Nthe kenshin shi lo gwa. Psalms jimyo sera take, verse take, sera michiga. It can keep you pure. Ale nthe kenshin shi. Bihanche salonyo mele aka hyong the shi no bino gwa tila. Shi te sanga answer gele. Chile njo the kalo ge, ale shi gwam salim. Aye ale sungi ge ditya sungi ge jo hi taje no yo. Sungi ge jo hi sholo yo. Ale ajo ge chile ate ge shila no. Sungi ge jola nyu benge the sho. Ale ge shi thelo gwa, gwam thelo gwa, te chilo gwa, chan cha salim dia dile gwam me thelo gwa. Ai sungi ge jo beno ge heda ge salim. Ge mgo nere ko, no the seren dere ko, shanchi ge the, dile gwam ya chi ge chinti the, the lo ge hedre, ajo sanyo nere ko te chile, behenyo. Shi ge nyo, ngo sungi ge jo lo shi, ngonyo kempulo, ta pampulo lo, jile, nkare, nbon jiwa shi, santi chi nyo jilo ko te chile, behenyo. Ta hyu ge, sung ge jong ke he shi ke lo ge at lo, chile joche hilo ga. Sungi jo hi theng klo ga, ngona henga gwa hilo te. It can bless you. Luke chapter sera miche, verse nkyo te siga, yache te siwa. Aye Jisu le aka sene. Aye chinye kiye sungi ke jo nyo changke henu le joche buka fukule. Chanshi. Ile de thege de kange sungi hi ya. Ga jo ki lo, ale sen thak benga, tenyenyu mi le solo jo, rasi jo, tenyenyu senyu le, teme pepulo, teme nyu nyu pepulo nyo, je nyu shio chichi neng gan thang shi ya, teme shi nyu yo, henga gwa si ni manye, nyu jo che ka pusen ji nyu ka gwa si manye, che ke jo shi. Jisu le jo shi le, kasama, mai sha na chinye ki, aye chinye ki sungi ge jo nyo, jenge hanyu le jo che pukule, che. Chi dere gwa sha sungi, tenyu gi ge jo gi ha shida shi gwa sha, che si sungi ge yo ka ko plo shi pi shi. He yo, jangalo ne he kwa pi ha. Sungi ge henga plo ke te ko ne ke ga. Aye chinye ki ke gwa me atlo, sungi ge jo le ngonyu them ta tam tu la lo, ngonyu be na ji lo, chi ge le, ti ti ka gwa ko, chi jo thena lo henga gwai chan theo rek the ngone ka se da lo. No, kai senge ga, sungi ge jong ke he shi ga lo, ta ka kai senge ga, sa ga lo le. Chile the pa nyo chan shan shi henyo. It make you wise. Matthew sanyi te peji chika, cha che te. It make you wise. Nte ba shi nyo chan shan shi henyo. Tse ge nyo, ni ge hi ge. A jo dan ni lon jo, se te lo chen ke he ke le. Temi kense, cho sogen aka thekelo ge hanche ti. La temi mi hyu la ngone shalo. Temi mi pyo ge dio, gunge, aka the shile jo, hachan, hachan la nyu. Sopo soli lo aka thelo. Thami kethom. Temi mi gewe, aka the thuwe. Chem be pre thuwe, phan phango te, ko kan te phan phango te. Di ta pre tha yen phango te. Awe la ta so ki ga cho la yin the shile. Cho ro no nyo. Cho sogen shishi, ro no nyo, aka thelo. Cha thelo nyo jan tha mo, di ta pre the yo. Shi, chem be pre the yo. Lo hachan po nyo. Nyana nyu thekelo ge ka phan phango. Aye cho sogen ka thekelo ge we phan phango. Ado ka gwa shi anje ke thena, ngonyu be no shi be. Ti do no be no, be no ke be ngat lo, sungi ge jo the he kelo ge nyo. Ali jo che he lo ge the che. Me no he nyo. Lo, ti the wa shi, nyo chan sha wa shi mo pi shin jo. Ga the the kwa, ga the the kwa, i the the kwa, i the the kwa, ka ge the kwa, a ga sa ge the kwa, shan, nyo chan shan wa shi pi shin jo, ka phelo ka the chile, behenyo. Ba ji ga lo, chile ka ben ki shi yo, tha sha ka kho lo he nyo. Sungi jo hile ka ben ge Psalms 100, chimyo sa ta ke, verse chimyo shen re ga lo ke shen lo. Jo dan kan jo kho keshi le keben keshi he. Chile thasha ka kho ka lo kipe, thara chi no sha ka munyu, seshi he nyo. Che, sungi jo hile ka ben ale sha lo bin tuyo, ge jo shi me he shim the. Mana sha lom the. Mana yi he lom the. He lo nyo anyo kala lom the. Tha me gun sha mo. Thasha ka nyu ABC ta pusi sha lo. Yanche kete, ngone helo binyo. Shanye chi tenga shi ke, ngone jo shi ke shi jo shi tega, teme shi ke shi shi ni lo nyo. Gwa lo ke te chi le bin. Akane, ke pen na ke pin, sungi ke jo la ke pin, shi ke jo ke shi ka, gwa ke me ke ye na gwa lo la, yu ke me ke ye na helo la, sha ke me ke ye na sha lo ke te. Binye te ke nyo, chi le yo che pula he. Chi ke nyo sha che ke te ke te le yo che pula he nyo. Sungi ge jo, le nyo te ba shi, nyo chan chan shi ke te chi le. Be nyo. Ye nge ke nge ke, yo ke shi ke le, chi le, che pa ka te yen ki pa, mi ke ye no he nyo. It helps you to grow spiritually. Peter tari ga chapter 2, verse 2 ga. Lo hago migun ge kani kelo tilo nrenge nyu. Nyuha che ka phe nyaji ka shinge nyi jino nye mela nyi jino ji. Nte nyu me nyu she shi. Nte me shige shigi sile, nte nyu shige shigi sile jo jo sham. Agen di lo heda jo sham. Bu nyu heda jo sham. Do nyu heda jo sham. Jo ne yo chi ne te. Chi glo ga ju yo sha lo nyo yo ne bi lo shi pi shi te. Chen lo, che kon chen ti ga nyo. O ji lo te bu li hi man jo ni hi man. Ne ta na na bu jong go chen ya pen sha. Da do sha chen che te le. Pe lo go te se bi shi ge nyo. Ngo he de re. Sungi ge jo hi la ngo nyo be na lo me ge ye no te te bi. Sha che te ka te yin gi pang go ngo me ge ye no ne ta ju le bi nyo. Ngo ne lo nyu na sho ba no te lo, he nyu te lo, je ma te lo ji bi ka nge te bi, a the ji me na gwa lo ne ge nyo, ka no ne ge nyo, me ge ye no ne ge nyo, ka tha no ne ge nyo, te chi bi nyo. Shi wan to te, ngo te re sungi ge jo hi hi, shi wan to te, lo nyi khe je te, lo nyi khe je ke hi te, sungi ge ga ke je hi, hi lo shi phu tari the lo ji lo. Sungi ge lo singun sangkri the teri lo jilo. Ngone sha ke yeno ko ba chile binyo. Ken ke gele jo kame jo nyi ge bin ya lo. Yo shi te teme ke nyu ka ha nyu ka mu jo ko le mya. Aye ka ji nyo teme ka cha khile hi the binyo. Sungi ge jo pusi lo, the li ji pusi lo nyo goro sungi ge lo tho the le ji ke bin khri lo. Ye pano nyo koro chen me je nyu pu ge lo tho the lo. Na te bin gung ge gwen gwen binyo. Ka pin de le, na ka pin de le. Yoge tha kam ka chate ko contract the kren go business de di kya tengo. Tengo nyo mamu ha nyo sung ye yoge bin go sam pyo sa lu te me kwa kam den de go ju chi tengo, serin tengo, dile gwa mya sa che tengo na. Che te me ten te ma ni dang tung hi te la ke hu te be. Cha che te lo ko su de bi. Cha che te lo su. Ngo sha che te lo su. Te lo chi ni le, gongwa sung yen ko lo le ko lo la so. Ti ge nyo, ho shi nyo, sung ge jo hi sha ka gwa thelo. Sungi le na di le, na di jo li jo nya, na di the li jo nya. No sungi yen ko ko lo sha lo nyo, sungi jong ki he shi o tha the la lo. Ne nan te, sungi ge jo gen te de yo, sungi ge gen te de yo, tha the ke ko nyo, a ke kwa chi le. A gen go re, long gen go re, cha the lo kwa chi le bi nyo. Shi ge nyu jong go sha chi ge the, the ting ge ko nyu, gam ting ge ko nyu the nya da. Ting ko the yo, the ko nyu, the ko ha dan jo, the ke lo nyu dan. The ge bin dan, ko yo khi nyo. Telo mhegwa, telo hegwa, benya lo hegwa, benya lo mhegwa. Karan sungi ge le henyo. Che ge the jo hiba shi nyu shi to te yen taon he yo, tui ge gen de yo, tui ge lo tho the yo, tui ge jeng ge pi thelo. Sungi ge sha kum ga ge yo, sungi jo shi lo. No sungi sha, hedre Christian ko Christian the de ko ko re he ga munyu. Sungi sangwan ji ge benyu dan ga ge yo, jo shi yo na sha lo lo. Le hen kekwa sin che, le kekwa sin, a le kekwa sin tho de. Pyu ge jo chena gwa pyu ge ben ku, ben kalo ge thelo, yo ge shi ge nyu sung ge jo chena gwa pyu ge ben kalo ge thelo ta, sung ge shwe no go chena.